¿Sabías que las personas víctimas de violencia sexual reciben acompañamiento y seguimiento con atención integral en los servicios de medicina general, psicología y trabajo social en su IPS primaria? Estas atenciones buscan intervenir las afectaciones físicas y psicológicas causadas por el hecho de la violencia. La EPSI Anas Wayuu te invita a que no te quedes callado. Tú y yo gestionamos tu salud mental. Jütüjaa aa'u na jieyuukana, na wayuu eekai nataüjaanüin sütüma wayuu, eeshii süpüla naa'inmajünüin, ne'reje'erü narütkaapa süpüla kasale'ataain namüin suulia tü mojukat aa'in extra psicología münakat, a'yatawaakat süpüshua trabajo social sulu'u tü IPS e'reje'erüleekat süpüla jiakana wane'ewai jukua. Jürütkaale, e'rajaaneena jia, e'rajaaneerü jikiiru'upünaa suulia ayuuyajain jia süchikijee tü a'ttaakat jümüin. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia, nnojo ko'utüin jia. Jüküjapa tü kasa a'ttaakat jümüin jiakana jieyuukana, jütaüjaanüle otta kalio'ule jia atumawaa. Jütüjaa jaa'u, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.